އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. މިއަދުގެ ދިވެހި ގަޑިއާއެކު މި ބައްދަލުކޮށްލީ އިހަވަންދޫ ސްކޫލްގެ ފަރާތުން އަޅުގަނޑު ފަތުޙުﷲ އަޙްމަދު. މިއަދުގެ ދިވެހި ގަޑީގަ މުދައްރިސް ނަގާދޭނީ ގްރޭޑް 9ގެ ފިލާވަޅެއް. ހުރިހާ ކުދިން ވެސް މި ފެންނަ ތަސްވީރުން ފާހަގަކުރެވޭ ކަންތައްތަކަށް ބަލާލަބަ. ކުޑަކޮށް ތަސްވީރާ މެދު ވިސްނާލަންވީ. ކޮންކަމެއް ފާހަގަކުރެވެނީ ތިކުދިންނަށް؟ އެއްކޮޅަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ބުރަވެފަ އޮތްތަން. ކޮބާ މި ތަސްވީރާ އަހަރެމެން ދިވެހި ގަޑީގަ މި ކިޔަވާ ލިޔުންތެރިކަމުގެ ފިލާވަޅުތަކާ ގުޅުވާލެވިދާނެ ގޮތަކީ؟ އެއްވެސް ވަރަކަށް ގުޅޭތަ؟ ނުގުޅޭ. ގުޅޭ. އެއްވެސް ފަރާތަކަށް ބުރަ ނުވެ، ތިކުދިން ލިޔަންތަ އެއްވެސް ވައްތަރެއްގެ ލިޔުމެއް؟ ލިޔަން. އެހެންނު؟ އެހެމަ އެކަމާ ގުޅޭގޮތުން ވާހަކަ ދައްކާލަން މުދައްރިސް މިއުޅެނީ. މިއަދުގެ ފިލާވަޅުގަ މުދައްރިސް ތިކުދިންނަށް މައުލޫމާތުކޮޅެއް ހިއްސާކޮށްދޭނީ ދެކޮޅަށް ވާހަކަ ދައްކާ ލިޔުމާ ގުޅޭގޮތުން. މުދައްރިސް މިއަދުގެ ފިލާވަޅުގަ ބޮޑަށް އަމާޒުކުރާނެ ފިލާވަޅުގެ ބޮޑު ބައި ދެކޮޅަށް ވާހަކަ ދައްކާ ލިޔުމެއްގަ ފެށުން ގެނެވިދާނެ ގޮތްތަކާ ގުޅޭގޮތުން. މިހާރު ދެކޮޅަށް ވާހަކަ ދައްކާ ލިޔުމެއްގެ ފެށުން ގެންނަ އިރު ސަމާލުކަން ދޭންޖެހޭ މުހިއްމު ކަންތައްތައް މުދައްރިސް ކިޔާދޭނަން. ދެން މިއަދު މި ކިޔާދޭ މުހިއްމު މައުލޫމާތަކީ ކޮންމެ ކަހަލަ ލިޔުމެއް ލިޔުނަސް، މިހާރު ތިކުދިންގެ މަންހަޖުގަ މި ހިމެނޭ ކޮންމެ ކަހަލަ ލިޔުމެއް ލިޔުން ކަމުގަ ވިޔަސް، މާނައަކީ މަޒުމޫނު ލިޔާ ކަހަލަ ލިޔުމެއް ކަމުގަ ވާނަމަ، ބޭނުން ކުރެވިދާނެ މުހިއްމު މައުލޫމާތަކަށް ވެގެންދާނެ. މިއަދުގެ ފިލާވަޅުގެ ހެމަ މުދައްރިސް ބަލާލާނީ ދެކޮޅަށް ވާހަކަ ދައްކާ ލިޔުމަކީ ކޮބައިކަން. އެއަށްފަހު މުދައްރިސް ބަލާލާނީ ދެކޮޅަށް ވާހަކަ ދައްކާ ލިޔުމެއްގެ ފެށުމުގަ ހިމަނާނެ މުހިއްމު ބައިތަކަކީ ކޮބައިކަން. އެއަށްފަހު ދެކޮޅަށް ވާހަކަ ދައްކާ ލިޔުމެއްގެ ފެށުން ގެނެވިދާނެ ގޮތްތައް ތިކުދިންނަށް ކިޔާލަދޭނަން. އެންމެ ފަހު ކަމަކަށް އޮންނާނީ ތިކުދިންނަށް މިއަދު މި ކިޔައިދިން މައުލޫމާތަކުން ކިހާވަރެއް އެނގުނުތޯ ބެލުމަށްޓަކާ މުދައްރިސް ހަވާލުކުރާ މަސައްކަތެއް. މި މަސައްކަތް ކުރިއަށް ގެންދާނީ އޮންލައިން ކުއިޒެއްގެ ގޮތުގަ. އެހެންވީމަ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް މި އޮންލައިން ކުއިޒް ހެދޭނެ ގޮތަށް ކިއުއާރް ކޯޑް ސްކޭން ކުރެވޭ ފަދަ ފޯނެއް އަތްޖެހޭ ހިސާބެއްގަ ބޭއްވުން އެދެން. ދެން މުދައްރިސް ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުން މިއަދުގެ ފިލާވަޅުގެ މުދައްރިސާއެކު ތިކުދިން ވެސް ޖެހޭނެ މަސައްކަތްތަކެއް ކުރަން. އެހެންވީމަ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް ފިލާވަޅަށް ތައްޔާރުވުމަށްޓަކާ ލިޔާނެ ގަލަމާ، ފޮތާ ނެގުމަށްފަހު ތައްޔާރުވުން އެދެން. މިއަދުގެ ފިލާވަޅު ނިމޭއިރު ތިކުދިން މިއަދު ކިޔާދިން އެއްޗިތަކެއް އެނގުނު ކަމަށް ތިކުދިން އަމިއްލައަށް ވަޒަން ކުރަންވީ މިކަންތައްތައް ހާސިލް ކުރެވުނީމަ. އެހެމަ ކާމިޔާބު ކުއްޖަކަށް ވުމަށްޓަކާ ދެކޮޅަށް ވާހަކަ ދައްކާ ލިޔުމުގެ ފެށުމުގަ ހިމެނޭ ފުރަތަމަ ޖުމުލަ އަމިއްލައަށް އިބާރާތް ކުރަން އެބަޖެހޭ. އެހެމަ ތިކުދިން ޖެހޭނެ މަދުވެގެން ދެ ޖުމުލަ ރަނގަޅަށް ލިޔެވޭތޯ މަސައްކަތް ކުރަން. ދެވަނަޔަށް، ދެކޮޅަށް ވާހަކަ ދައްކާ ސުރުހީއަކަށް ރަނގަޅު ތީސިސް ޖުމްލައެއް އެކުލަވާލަން ތިކުދިން ވާނެ މަސައްކަތް ކުރަން. އެހެމަ އެންމެ ފަހުން އޮންނާނީ ކުރިން ފާހަގަކުރި ގޮތަށް އޮންލައިން ކުއިޒެއް. ކުއިޒްގަ ހިމެނޭ ސުވާލުތަކުގެ ތެރެއިން 50 އިންސައްތަ ސުވާލަށް ރަނގަޅު ޖަވާބު ދެވުނީމަ ތިކުދިންނަށް މިއަދު ކާމިޔާބު ކުއްޖަކަށް ވެވޭނެ. އެހެމަ ހިނގާ ފިލާވަޅުގެ ހިމެނޭ ބައިތަކާއިން ކުރިއަށްދާން ދޯ. ފުރަތަމަ ސުވާލަކީ މި ދެކޮޅަށް ވާހަކަ ދައްކާ ލިޔުމަކީ ކޮބާ ހެއްޔޭ؟ ކޮބާ ދެކޮޅަށް ވާހަކަ ދައްކާ ލިޔުމަކީ؟ ރަނގަޅު. ދެކޮޅަށް ވާހަކަ ދައްކާ ލިޔުމަށް އިނގިރޭސި ބަހުން މި ކިޔަނީ ޑިސްކާސިވް ރައިޓިންއޭ. މީ ކަމެއްގެ ދެކޮޅު އޮތްގޮތް އަންގާދިނުމަށް ލިޔާ ލިޔުން. އެހެންވީމަ ކަމެއްގެ ދެކޮޅު އޮތްކަން ހާމަކޮށްދިނުމަށްޓަކާ އަދި އެ ދެކޮޅުގަ ހަމަ ވާހަކަ ދެއްކިދާނެ ބައިވަރު ނުކުތާތަކެއް ހުރިކަން ބަޔާންކޮށްދިނުމަށްޓަކާ ލިޔާ ލިޔުމެއް މީ. މިފަދަ ލިޔުމެއްގެ މަގްސަދަކީ، ވަކި ކަމަކާ ގުޅޭގޮތުން ހުރި ތަފާތު ބަހުސްތައް ނުވަތަ ޚިޔާލްތައް އެއްކޮޅަށާ ދެކޮޅަށް ހުށަހަޅާދިނުން. ދެން މި ނުކުތާއާއެކު މުދައްރިސް ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުންވޭ، ކޮންމެ ވައްތަރެއްގެ ލިޔުމެއް ލިޔުނު ކަމުގަ ވިޔަސް، އެ ލިޔާ ލިޔުމެއްގެ މަގްސަދުގެ ސަބަބުން އެ ލިޔުމުގެ ވައްތަރުވެސް ބަދަލުވެގެން މިއަންނަނީ. މިސާލަކަށް، އެއްކޮޅަށް ވާހަކަ ދައްކާ ލިޔުމެއް ވެއްޖެއްޔާ، އެ މަގްސަދަކަށްވާނީ އެއްކޮޅު ހާމަކޮށްދިނުން، ސާބިތުކޮށްދިނުން. އިރުޝާދުދޭ ލިޔުމެއް ކަމަށްވާނަމަ، ކަމެއް އޮޅުންފިލުވައިދިނުން، ކިޔައިދިނުން، މީހަކަށް އެއްޗެއް އަންގާދޭ ގޮތަށް ލިޔުން. އެހެންވީމަ، މި ލިޔުމުގެ ވައްޓަފާޅި، ބަސްމަގު، އޭގެ އުސްލޫބު ބަދަލުވެގެން މިއަންނަނީ، އެ ލިޔާ ލިޔުމެއްގެ މަގްސަދުގެ ސަބަބުން. އެހެންވީމަ، މިއަދު އަހަރުމެން މި ވާހަކަ ދައްކަނީ ދެކޮޅަށް ވާހަކަ ދައްކާ ލިޔުމެއް ކަމަށް ވާތީ، މިއަދުގެ ފިލާވަޅު ނޫނީ މިކަހަލަ ލިޔުމެއްގެ މަގްސަދަކަށް ވާނީ، ވަކި ކަމަކާ ގުޅޭގޮތުން ހުރި ތަފާތު ބަހުސްތައް ނުވަތަ ޚިޔާލްތައް އެއްކޮޅަށާ ދެކޮޅަށް ހުށަހަޅާދިނުމަށް. ދެން މީ ކޮންކަހަލަ ލިޔުމެއްހޭ ތިކުދިން ސުވާލަކަށް ވާނެ. ކޮން ވައްތަރެއްގެ ލިޔުމެއް ހެއްޔޭ؟ ތިކުދިންގެ މަންހަޖުގަ މި އޮންނަނީ ދެ ވައްތަރެއްގެ ލިޔުން ލިޔުމަށް، އެއީ އިލްމީ ލިޔުމާ، އަދަބީ ލިޔުންތައް ލިޔުން. އެހެންމަ، މީ ދެކޮޅަށް ވާހަކަ ދައްކާ ލިޔުން ވަންނަނީ އިލްމީ ލިޔުމުގެ ގިންތީގެ ތެރެއަށް. އެހެމަ އިލްމީ ލިޔުމެއް ލިޔާ ކަމަށް ވާނަމަ، އަހަރެމެން މި ކުރަން ޖެހޭ ކަމަކީ، ލިޔުމުގެ ބަހުރުވަ، އިލްމީ ލިޔުން ލިޔާ ބަހުރުވަޔަށް ބަދަލު ކުރަން ޖެހެނީ. އިލްމީ ލިޔުން މި ލިޔަނީ ހެކި ހުށަހަޅާދީ ސާބިތު ކޮށްދިނުމަށް. ލަފުޒުތަކުގެ ފަށުވިކޮށް، އިބާރާތްތައް ރީތިކޮށް ގެނެސް ދިނުމަކަށް އެހާ ބޮޑަކަށް މިކަހަލަ ލިޔުންތައް ލިޔާއިރު ސަމާލުކަމެއް ނުދޭނެ. އިނގޭ؟ މިފަދަ ލިޔުމެއްގެ ނުކުތާތައް ނަގަންވާނީ ދެކޮޅަށް ހަމަހަމަވާ ގޮތަށް. މިހާރު މި ނުކުތާގަ ފާހަގަކޮށްލަން މުދައްރިސް ބޭނުންވޭ، ތިކުދިން ގްރޭޑް 9ގެ ލެވެލްގަ ލިޔާއިރު މާ ދިގު ލިޔުމެއް ނޫން މި ލިޔަނީ. އެހެން ނަމަވެސް ތަންކޮޅެއް މަތީ ގްރޭޑްތަކަށް ދިޔައީމަ ނޫނީ މަތީ ތައުލީމީ މަރުހަލާތަކުވެސް ތިކުދިންނަށް ޖެހިދާނެ މިފަދަ ލިޔުމެއް ލިޔަން. އެހެން އެ ލިޔަން ޖެހޭ ލިޔުމުގެ ދިގުމިނަށް ބަލާފަ މައިގަނޑުގަ ނަގާ ނުކުތާތަކާ ގުޅޭގޮތުން ތިކުދިން ވިސްނަން ޖެހޭނެ. ދެކޮޅަށް ވާހަކަދައްކާ ލިޔުމެއް ލިޔާއިރު، ތިކުދިންނަށް އެނގެން ޖެހޭނެ ކަމަށް މުދައްރިސް ގަބޫލުކުރަނީ މި މައުލޫމާތަށް. ގްރޭޑް 10 ނިންމާއިރު ތިކުދިން ތި ހަދާ އެސްއެސްސީ އިމްތިހާނުގަ ލިޔުންތެރިކަމުގެ ދިގު ލިޔުން ލިޔުމުގެ ބައިގެ ތެރޭގަ މި ވައްތަރުގެ ލިޔުން ހިމަނާފަ މި އޮންނަނީ. އެހެންވީމަ މި ބައިގެ ތެރެއިން ތިކުދިންނަށް 25 މާކުގެ ސުވާލެއް ގޮތުގަ މަޒުމޫނު ލިޔުން ނުވަތަ ދެކޮޅަށް ވާހަކަދައްކާ ލިޔުމުގެ ސުވާލު މި އަންނަނީ. ދެން އެހެންވީމަ ތިކުދިންނަށް ގްރޭޑް 9ގެ ލެވެލްގަ މި ލިޔަން ޖެހޭނީ މުދައްރިސް ގަބޫލުކުރަން 30 ފޮޅުވަތާ 35 ފޮޅުވަތާ ދެމެދުގެ ދިގު ލިޔުމެއް ކަމަށް. އެހެންވީމަ ތިކުދިންނަށް ލިޔެވިދާނެ މި ގްރޭޑްގަ ފެންވަރުން ލިޔާނަމަ ދިގުމިނަކަށް ހަ ޕެރެގްރާފްގެ ލިޔުމެއް. އެހެންވީމަ މިއީ ފެށުމާ މައިގަނޑުގަ ހަތަރު ނުކުތާޔާ ދެން ނިންމުމަށް އެއް ނުކުތާޔާ. މިފަދަ ލިޔުމެއް ލިޔުމަށްޓަކާ ތިކުދިން ހޭދަކުރަން ޖެހޭނެ ކިހާ ވަގުތެއްހޭ ދެން ސުވާލަކަށް ވާނެ. ގާތްގަނޑަކަށް 50އަކަށް މިނެޓު ނޫނީ 50 ވަރަކަށް މިނެޓު ތިކުދިން މިފަދަ ލިޔުމެއް ލިޔުމަށްޓަކާ ހޭދަކުރަން ޖެހޭނެ. އެހެންވީމަ މިވަރަށް ތިކުދިން އެބަޖެހޭ މި ގްރޭޑް ނިމެން ވާއިރަށް ޕްރެކްޓިސް ކުރަން ނޫނީ މިކަމަށް އަހުލުވެރިވާން. ދެން ދެކޮޅަށް ވާހަކަދައްކާ ލިޔުމެއްގެ އޮނިގަނޑާ ގުޅޭ ގޮތުން ވާހަކަދައްކަނީ. އެހެންވީމަ ދެކޮޅަށް ވާހަކަދައްކާ ލިޔުމެއްގެ އޮނިގަނޑު ދެގޮތަކަށް އެބައޮވޭ. އެއްގޮތަކީ ފެށުން، އެއްކޮޅު ނުކުތާތައް، ދެން އިދިކޮޅު ނުކުތާތައް، އެއަށްފަހު މި އޮންނަނީ ނިންމުން ގެނައުން. ދެން ކޮބާ ހަމަ ދެވަނަ ގޮތަކީ؟ ތިކުދިން ބުނެލަދީބަ. މިއާ ވަރަށް އެއްގޮތް ވާނެ. ވަރަށް ރަނގަޅު. ފެށުމާއެކު އޭގެ އިދިކޮޅަށް، އިދިކޮޅު ނުކުތާ ފުރަތަމަ ގެންނަނީ، އެއްކޮޅު ނުކުތާ އެއަށްފަހު ގެންނަނީ، ދެން ނިންމުން ގެންނަނީ. އެހެންވީމަ އެކުއްޖަކު ބޭނުން ގޮތަކަށް މި އޮނިގަނޑު މީގެ ތެރެއިން ކޮންމެސް އެއް އޮނިގަނޑެއް ބޭނުން ކުރެވިދާނެ. އެކުއްޖަކު ބޭނުން ގޮތަކަށް ގެނެވިދާނެ. ދެން މިވައްތަރުގެ ލިޔުމުގެ މި ޖެހެނީ އެއްކޮޅު ނުކުތާތައް ގެންނަންޏާ، އެއްކޮޅު ނުކުތާތައް ފުރަތަމަ ގެންނަން، އިދިކޮޅު ނުކުތާތައް އެއަށްފަހު ގެންނާނެ. ދެން ތިކުދިން ސުވާލަކަށް ވާނީ އެއްކޮޅު ނުކުތާ އެއް ޕެރެގްރާފް، އިދިކޮޅު ނުކުތާ އަނެއް ޕެރެގްރާފް، ހަމަ އެގޮތަށް ގެނެވިދާނެހޭ. އެއީ އެންމެ ރަނގަޅު ގޮތަކަށް ނުވެދާނެ. އިނގޭ؟ އެހެންވީމަ މިހާރު މި ކިޔާދިން ގޮތަށް އޮނިގަނޑު އަތުރާލާފަ އޮތީމަ ރަނގަޅުވާނެ ކަމަށް މުދައްރިސް މި ގަބޫލުކުރަނީ. އެހެންވީމަ ކޮބާ މީގެ ދެ އޮނިގަނޑު ވެސް ފާހަގަ ކުރެވޭ އެއްގޮތް ކަންތައްތަކަކީ؟ ވަރަށް ރަނގަޅު. ފެށުމެއް އެބައޮތް، މައިގަނޑެއް އެބައޮތް، އެހެންވީމަ ނިންމުން. އެހެންވީމަ ދެކޮޅަށް ވާހަކަދައްކާ ލިޔުމެއްގެ އޮނިގަނޑުގަ މި ހިމެނެނީ ފެށުމާ، މައިގަނޑާ، ނިންމުމާ. ދެން މިއަދުގެ ފިލާވަޅުގަ މުދައްރިސް ކުރިންވެސް ފާހަގަކުރިން، މިއަދު ވާހަކަދައްކާނީ ހަމައެކަނި ފެށުން ގެންނާނެ ގޮތްތަކާ ގުޅޭގޮތުންނޭ. އެހެންވީމަ ފެށުމުގަ ސަމާލުކަން ދޭންޖެހޭނެ ބައިތަކާ ގުޅޭގޮތުންނޭ މިއަދު ވާހަކަދައްކާނީ. ފެށުމުގަ ހިމެނެން ޖެހޭނެ މުހިއްމު ބައިތަކެއް މި ހުންނަނީ. އެއީ މައިގަނޑު ތިން ބައެއް މި އޮންނަނީ. ފުރަތަމަ މި ޖެހެނީ ޝައުގުވެރި ޖުމުލައެއް ނޫނީ ޝައުގުވެރި ބުނުމެއް ގެންނަން. އެޔަށް އިނގިރޭސި ބަހުން މި ކިޔަނީ ހޫކް ސެންޓެންސެއް. ހޫކް ތިކުދިންނަށް އެނގޭނެ ބުޅިއެއް. އެހެންނު؟ އެހެންވީމަ ދިވެހި ބަހުން އަހަރެމެންނަށް ބުނެވިދާނެ މީ ދަމާގަންނަ ކަހަލަ ޖުމުލައެކޭ. ފަހަރެއްގަ މީ އާ ލަފްޒަކަށް ތިކުދިންނަށް ވެދާނެ. އާއްމުކޮށް ބޭނުން ނުކުރާ ލަފްޒަކަށް. އާއްމުކޮށް ތިކުދިންނަށް އަޑުއިވިފަ އޮންނާނެ ޝައުގުވެރި ބުނުމެކޭ. ދެން މި އޮންނަނީ ފަސް މަންޒަރު. ފަސް މަންޒަރު. މައުޟޫއާ ގުޅޭ ފަސް މަންޒަރުތައް މީގެ ތެރޭގަ ތިކުދިން ހުށަހަޅަން ޖެހޭނީ ހޫކް ޖުމުލައަށްފަހު. ދެން މަޒުމޫނުގަ މި އޮންނަނީ، މި ފެށުމުގަ މި އޮންނަނީ، ދެން ފެށުމުގަ މި އޮންނަނީ ތީސިސް ޖުމުލަ. އެހެންވީމަ މި ބައިތަކަށް ތަފްސީލުކޮށް މުދައްރިސް ދެން ބަލާލަމުން ދާނެ. ދަމާގަންނަ ޖުމުލަ ނުވަތަ ހޫކް ސެންޓެންސް. މީ މަޒުމޫނުގެ ފެށުމުގަ އެންމެ ފުރަތަމަ ގެންނަން ޖެހޭ ޖުމުލަ. ފެށުމުގެ އެންމެ ފުރަތަމަ ހިމަނަން ޖެހޭ ޖުމުލައަކީ މި ހޫކް ސެންޓެންސް ނުވަތަ ދަމާގަންނަ ފަދަ ޝައުގުވެރިވާ ފަދަ ބުނުމެއް ހިމެނޭ ޖުމުލައެއް. މި ޖުމުލައިގެ ބޭނުމަކީ ކިޔުންތެރިންގެ ސަމާލުކަން ހޯދުން. މި ލިޔުން ކިޔަން މީހަކު އިށީނދެފަ ފުރަތަމަ ޖުމުލައިން އެބަޖެހޭ އޭނަ ލިޔުން ދޫކޮށް ނުލާ ކިޔަން މަޖުބޫރު ވާކަހަލަ ގޮތަކަށް އެ ފުރަތަމަ ޖުމުލަ އިބާރާތްކުރަން. އެއީ މީގެ ބޭނުމަކީ. ހޫކް ސެންޓެންސް ގެނެވިދާނެ ވަރަށް ގިނަ ގޮތްތައް އެބަހުރި. އޭގެ ތެރެއިން ބައެއް ގޮތްތައް މުދައްރިސް މި ކިޔާދެނީ މިއަދުގެ ފިލާވަޅުގެ ތެރޭގަ. އެއްގޮތަކީ މި އާދަޔާ ހިލާފް ހަގީގަތް ނުވަތަ ތަފާސް ހިސާބު ހިމަނައިގެން ހޫކް ސެންޓެންސް ނުވަތަ ދަމައިގަންނަ ޖުމުލަ ނޫނީ ޝައުގުވެރިކަން ހިމެނޭ ޖުމުލައެއް ތިކުދިންނަށް ގެނެވިދާނެ. ހިނގާ މިސާލަކަށް ބަލާލަމާ ދޯ. ދުނިޔޭގެ ސިއްހަތު ޖަމިއްޔާއިން ހާމަކުރައްވާ ގޮތުގަ ކޮންމެ ހަތަރު މީހުންގެ ތެރެއިން އެކަކީ ހަށިގަނޑަށް ބޭނުންވާ މިންވަރަށް ކަސްރަތު ނުލިބޭ މީހުންނޭ. ދުނިޔޭގެ ސިއްހަތު ޖަމިއްޔާއިން ވަރަށް ބޮޑަށް ދިރާސާކޮށްފަ ވިދާޅުވެފައިވާ ވާހަކަތަކެއް މީ. އެހެންވީމަ މި ހަގީގަތް މިގޮތަށް އޮތީމަ ކިޔުންތެރިން ކިޔާ ހިތްވާނެ ކީއްވެބާއޭ މިހެން މި ބުނީ؟ ކޮބާހޭ މީގެ މަގްސަދަކީ ނޫނީ ބޭނުމަކީ؟ ދެން މިއޮތީ ޝައުގުވެރި ސުވާލެއް ހިމަނައިގެން ހޫކު ޖުމުލަ ނުވަތަ ޝައުގުވެރި ޖުމުލައެއް ގެނައުން. ޝައުގުވެރި ސުވާލެކޭ މިތާ މި ފާހަގަކުރަނީ ސުރުހީއާ ގުޅޭ ރަނގަޅު ސުވާލެއް އުފައްދަންވީ. މީހުން އަޅައިގަންނަ ކަހަލަ، މީހުން ހިތުގަ ވިކައިގަންނަ ކަހަލަ، މީހުން ހިތުގަ ސުވާލު އުފެދޭ ކަހަލަ ވަރުގަދަ ސުވާލެއް އުފައްދަންވީ. މިސާލަކަށް، ކަސްރަތުން ފައިދާވަނީ އެ ކަސްރަތަކީ ހަށިގަނޑަށް ބުރަކަން އިހުސާސްވާ ކަސްރަތެއް ނަމަ ހެއްޔޭ؟ ކަސްރަތު އެބަ ކުރޭތާ ވަރަށް ލުއި ކަސްރަތާ ތަންކޮޅެއް ބުރަ ކަސްރަތު ދޯ. އެހެންވީމަ ކަސްރަތުން ފައިދާއެއް މިވަނީ އެ ކަސްރަތަކީ ހަށިގަނޑަށް ބުރަކަން އިހުސާސް ކުރެވޭ ކަސްރަތެއް ކަމަށް ވާނަމަ ހެއްޔޭ ސުވާލު ކުރީމަ، އެކަލަ އާދައިގެ ކަސްރަތު ކުރާ މީހާ ވަރަށް ގަޔާވާނެ. ނޫނޭ ތިމަންނާވެސް އެބަ ކުރަމޭ ކަސްރަތު، އެއިންވެސް ފައިދާވޭ. އެހެންވީމަ ކިޔާ ހިތްވާނެ، ދެން ހުރި ބައިތައް ކިޔުމަށް ޝައުގުވެރިކަން އަންނާނެ. ދެން މި އޮންނަނީ ފުށުއަރާ ބުނުމެއް. ފުށުއަރާ ބުނުމެކޭ މި ބުނަނީ ޖުމުލައިގެ ފުރަތަމަ ބުނާ ވާހަކަޔާ އޭގެ ފަހުން އަންނަ ވާހަކަތަކާ ތިކުދިން ޖެހޭނެ ކޮންމެވެސް ވަރެއްގެ ތަފާތު ދެބައި ޖުމުލައިގަ ހިމަނާ. ހިނގާ މިސާލެއް ބަލާލަމާ ދޯ. ގިނަ މީހުން ގަބޫލުކުރާ ގޮތުގަ ކަސްރަތަކީ ހަށިގަނޑަށް އެނގުންވާ ގޮތަށް ކުރެވޭ ހަރަކާތްތަކެއް ނަމަވެސް، އެހެންވީމަ މި ފުށުއަރުވާލީ ކޮންޗަކުން؟ ނަމަވެސް ބޭނުންކޮށްގެން. މި އަންނަނީ ދެން ކުރިން ދެއްކި ވާހަކަޔާ ތަފާތުވާ ވާހަކަތަކެއް. މަދު މީހަކު މެނުވީ ދުވާލަކު ދެފަހަރު އެފަދަ ކަސްރަތެއް ނުކުރޭ. އެންމެންވެސް ގަބޫލުކުރޭ ކަސްރަތަކީ ހަށިގަނޑަށް އެނގުންވާ ގޮތަށް ކުރަންޖެހޭ ކަމެއްކަން. އެހެން ނަމަވެސް އެކަން މީހުންނެއް ނުކުރޭ މި ބުނަނީ. ސާފުވެއްޖެ؟ ދެން މިއޮތީ ސުރުހީގެ މުހިއްމުކަން ބަޔާންކޮށްދީގެން ޝައުގުވެރި ބުނުމެއް ގެންނާނެ ގޮތް. އެހެންވީމަ ސުރުހީއަކީ ވަރަށް މުހިއްމު ސުރުހީއެއްކަން ކިޔުންތެރިންގެ ސަމާލުކަމަށް ގެނެސްގެން ޖުމުލަ ގެންނާނެ ގޮތް. މިސާލަކަށް، އިންސާނުން ހަށިހެޔޮކޮށް އަދި ދުޅަހެޔޮކޮށް ތިބުމަށް އެންމެ ބޭނުންވަނީ ކަސްރަތެއް. މިހާރު އެހެންވީމަ މި ބުނަނީ ކަސްރަތަކީ ވަރަށް މުހިއްމު ވާހަކައެކޭ. ދެން މީގަ ފާހަގަކޮށްލަން މުދައްރިސް ސުރުހީގެ މުހިއްމުކަން ބުނާއިރު، މުހިއްމު އެ ލަފުޒު ބޭނުން ނުކޮށް ބުނެދޭންވީ މުހިއްމު ވާހަކައެއް. ސާފުވެއްޖެ މި ބުނާ އެއްޗެއް؟ ސާފުވެއްޖެ ކަމަށް މި ބަލަނީ. އެހެންވީމަ މިހާރު މި ދަނީ މަސައްކަތަށް. މިއަދުގެ ފުރަތަމަ މަސައްކަތަށް މި ޖެހިލަނީ. ތިކުދިންނަށް ލިބޭނެ 30 ސިކުންތު މަސައްކަތް ފުރިހަމަ ކުރުމަށްޓަކާ. އެހެންވީމަ، ހިނގާ މަސައްކަތަށް ދަމާ ދޯ. ތިކުދިން ކޮށްދޭންވީ ކަމަކީ، ހޫކް ޖުމުލައެއް ލިޔެދޭންވީ ސުރުހީގެ މުހިއްމުކަން ބަޔާން ވާގޮތަށް. ކުރިން ކިޔާދިން ވައްތަރުތަކުގެ ތެރެއިން ހަމައެކަނި މުދައްރިސް މިއަދު މި ނަގަނީ ސުރުހީގެ މުހިއްމުކަން ބަޔާންކޮށްދީފަ ހޫކް ޖުމުލަ ލިޔުމުގެ ބައި އެކަނި. އެހެންވީމަ ތިކުދިން ސުރުހީގެ މުހިއްމުކަން ބަޔާންކޮށްދޭއިރު، ކުރަންޖެހޭ މުހިއްމު ކަމަކީ ކޮބާ؟ އެ ސުރުހީއަކީ މުހިއްމު ސުރުހީއެއްކަން ދޭހަވާ ވާހަކައެއް ބުނެދޭންވީ. އެހެން ނަމަވެސް، މުހިއްމު އެ ލަފުޒު ބޭނުން ނުކޮށް. ވާނެތަ މިކަން؟ ވާނެ. ހިނގާ ފަށަމާ ދޯ. މުދައްރިސް ދައްކާނަން އެއް މިސާލު. އެ މިސާލު ބަލައިގެން ތިކުދިން ޖެހޭނެ އިތުރު އެހެން ޖުމުލަތައް ލިޔަން. ތައްޔާރު؟ މިއޮތީ ތަރުކާރީ. ތަރުކާރީއާ ގުޅޭގޮތުން މުދައްރިސް މި ބުނަނީ، އެންމެ ގިނަ ވިޓަމިން ލިބޭ ކާނާއަކީ ތަރުކާރީއޭ. މިހާރު މި އެހެން ގޮތަކަށް ބުނަންޏާ ބުނަނީ ތަރުކާރީ މުހިއްމު ވަނީ އެންމެ ގިނަ ވިޓަމިން ލިބޭތީއޭ. އެކަމަކު މުދައްރިސް ނުގެންނަމޭ މުހިއްމު އެ ލަފުޒެއް ދޯ. އެގޮތަށް ތިކުދިންވެސް ޖުމުލައެއް ގެންނަންވީ މުހިއްމު މި ލަފުޒު ބޭނުން ނުކޮށް ސުރުހީ މުހިއްމުކަން ބުނެދޭންވީ. ތައްޔާރުތަ؟ އެހެންވީމަ މިހާރު މި ދައްކާލަދެނީ ތިކުދިން ލިޔަންޖެހޭ ސުރުހީތައް، މޮބައިލް ފޯނު، އިތުރު ހަރަކާތްތައް. މި ސުރުހީތަކުގަ ތިކުދިން ލިޔެދޭންވީ ހޫކު ޖުމުލައެއް، ސުރުހީގެ މުހިއްމުކަން ބަޔާން ކުރެވޭ ކަހަލަ ހޫކު ޖުމުލައެއް. އޭގެ ހަމަ ވިސްނާލަންޖެހޭ ޕޮއިންޓަކީ މުހިއްމު އެ ލަފުޒު ބޭނުން ނުކޮށް ލިޔަން. އެހެންވީމަ ވަގުތު ފަށަނީ. 30 ސިކުންތު ތިކުދިންނަށް ލިބޭނެ މަސައްކަތް ކުރިއަށް ގެންދިއުމަށްޓަކާ. ކޮބާ ވަގުތު ހަމަވެއްޖެ؟ ނިމުނުތަ ހުރިހާ ކުދިންނަށް މަސައްކަތްތައް؟ ހިނގާ ރަނގަޅުތޯ ބަލާލަމާ، މުދައްރިސްގެ ހިޔާލާ ތިކުދިން ލިޔުނު ޖުމުލަޔާ ގުޅޭތޯ ދިމާވޭތޯ ބަލާލަމާ ދޯ؟ މޮބައިލް ފޯން. މުދައްރިސަށް ލިޔެފަ މިއޮތީ ދިރިއުޅުމުގެ މުހުތާދަތައް ފުރިހަމަ ކުރުމުގެ އެންމެ އިސް އެހީތެރިޔަކީ މޮބައިލް ފޯނެއް. ދިރިއުޅުމުގެ މުހުތާދަތައް ފުރިހަމަ ކުރުމުގެ އެންމެ އިސް އެހީތެރިޔަކީ، އެއީ މުދައްރިސް ބުނި ވާހަކަ މުހިއްމުކަން ބަޔާންކޮށްދިނުމަށްޓަކާ، ދެން ސުރުހީ ފަހަތަށް މި ގެންނަނީ. އެހެންވީމަ މިކަހަލަ މިގޮތަށް ސުރުހީގެ މުހިއްމުކަން ބަޔާންކޮށްދޭއިރު ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއް ސުރުހީވެސް މި ޖުމުލާގެ ތެރެއިން ފެންނަން އޮތުން. ދެވަނަޔަށް މިއޮތީ އިތުރު ހަރަކާތްތައް. މުޖުތަމަޢަށް ނުކުންނައިރު ހަރުދަނާ މީހަކަށް ތިމާ ބަދަލުކޮށްދެނީ އިތުރު ހަރަކާތްތަކުންނޭ. އެހެންވީމަ މިއޮތީ މުޖުތަމަޢަށް ނުކުންނައިރު ހަރުދަނާ މީހަކަށް މީހާ ބަދަލުކޮށްދިނުމަކީ އޭގެ މުހިއްމުކަން ބަޔާންކޮށްދިނީ. އެ ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއްތާ ދޯ؟ ދެން މިއޮތީ ފަހަތުގަ އިތުރު ހަރަކާތްތަކުންނޭ ސުރުހީ ބަޔާންކޮށްދީފަ. ސުރުހީގެ މުހިއްމުކަން ބަޔާންކޮށްދިންއިރު، މުހިއްމު އެ ލަފުޒު އެއްވެސް ތަނެއްގަ މުދައްރިސް ގެނެތަ؟ ނުގެނެ ދޯ؟ ދެން ބަލާބަ، ހުރިހާ މިސާލުތަކެއްގެ ވެސް ރަތްކުލަ ޖައްސާފަ މިއޮތީ. ސުރުހީ ވަރަށް ރަނގަޅު ސުރުހީ އެއީ. އެހެންވީމަ، ހޫކު ޖުމްލަތައް ގެންނައިރު، ގެނެވިދާނެ ގޮތެއް މީ ޖުމްލާގެ ފަހަތަށް ސުރުހީ ގެނެސްދީގެން. މިނޫން ގޮތްގޮތަށް ވެސް ލިޔެވޭނެ އިނގޭ. ތިކުދިން ބޭނުމިއްޔާ ހަމަ މިނޫން ގޮތްގޮތަށް މޮޅެތި ގޮތްގޮތަށް ލިޔަންވީ. އެހެނަމަސް މުދައްރިސް މިއަދު މި ކިޔާދިނީ ހަމައެކަނި މިކަހަލަ މިސާލުތަކެއް. ދެން މި ޖެހިލަނީ ދެވަނަޔަށް ފެށުމުގަ ލިޔަން ޖެހޭ ޖުމްލަ. އެއީ ކޮންބައެއް؟ ވަރަށް ރަނގަޅު. ފަސް މަންޒަރު. އެއީ މަޒުމޫނުގެ ފެށުމުގެ ދެވަނަޔަށް އޮންނަ ޖުމުލަ. ފަސް މަންޒަރުގަ އަހަރުމެން ލިޔާނީ މުޅި މަޒުމޫނުގަ ދައްކަން އުޅޭ ވާހަކަތަކުގެ ސުރުހީއަށް ބޭނުންވާ މުހިއްމު މައުލޫމާތައް. މިގޮތުން އެކަމާ ގުޅޭގޮތުން ސުރުހީއާ ގުޅޭ ހަގީގަތް ހާމަކޮށްދެވިދާނެ. ސުރުހީއަކީ އަދަދުތަކެއްގެ މައްޗަށް ބިނާވާ ކަހަލަ ސުރުހީއެއް ކަމަށް ވާނަމަ، ނަންބަރުތަކެއްގެ މައްޗަށް ބިނާވެ ވާހަކަ ދައްކަން ޖެހޭ ސުރުހީއެއް ކަމަށް ވާނަމަ، އަދަދުތައް ނުވަތަ ނަންބަރުތަކަކުން މި ބައިތައް ގެނެސްދެވިދާނެ. ދެކޭ ގޮތް ހާމަކޮށް ލިޔަންޖެހޭ ސުރުހީއެއް ކަމަށް ވާނަމަ، އެ ދެކޭ ގޮތްވެސް މިތަނުގެ ތެރޭގަ ހިމަނަންވާނެ. ވިސްނުންތައް، ތިމާ ކަމަކާމެ ވިސްނާ ގޮތްތައް ނޫނީ އެހެން މީހުން ވިސްނާ ގޮތްތައް ހާމަކުރަން ޖެހޭ ލިޔުމެއް ކަމަށް ވާނަމަ، މި ފަސް މަންޒަރުގެ ތެރޭގަ މި ބައިތައްވެސް ހިމަނަން ޖެހޭނެ. ހަމަ އެގޮތަށް ތާރީހީ ވާހަކަތަކެއް ހިމެނޭ ސުރުހީއެއް ކަމަށް ވާނަމަ، ތާރީހުތަކުގެ އެކަމާ ގުޅޭ ތާރީހުތައް، މުހިއްމު ތާރީހުތައްވެސް ފަސް މަންޒަރުގެ ތެރޭގަ ހިމެނިދާނެ. އެހެންވީމަ، ސުރުހީއެއް ދޭން ބޭނުންވާ މެސެޖް ދިނުމަށް ބޭނުންވާ މުހިއްމު މައުލޫމާތައް، ކަން އޮތް ގޮތް ބަޔާންކޮށްދިނުމަށް ނޫނީ އެކަމާ ގުޅޭ މުހިއްމު މައުލޫމާތައް ހިމަނަން މިޖެހެނީ ފަސް މަންޒަރުގެ ތެރޭގަ. އެހެންވީމަ ދެން ސުވާލަކީ، ފަސް މަންޒަރެއް ގޮތުގަ ލިޔާނީ ކިތައް ޖުމުލަ ހެއްޔޭ؟ އެހެންވީމަ ތިކުދިންނަށް ތިން ޖުމުލަ ނުވަތަ ހަތަރު ޖުމުލަ ލިޔެވިދާނެ ފަސް މަންޒަރެއް ގޮތުގަ. އެންމެ ޖުމުލައެއް ގޮތުގަ ނިންމާލުން އެހާ ރަނގަޅެއް ނުވާނެ. އެހެންވީމަ ފަސް މަންޒަރުގެ ބައެއް މިސާލުތައް މިހާ ހިސާބުން މި ދައްކާލަދެނީ. އެހެންވީމަ މިހާރު ފަސް މަންޒަރުގަ ހިމެނޭނެ ބައިތަކާ ގުޅޭ މައުލޫމާތު ތިކުދިންނަށް އެނގިއްޖެބާ؟ ކިތައް ޖުމުލަ ލިޔެވިދާނެ ފަސް މަންޒަރުގެ ތެރޭގަ؟ އެންމެ ޖުމުލައެއްތަ ލިޔަންޖެހޭނެ؟ ނޯ، އެންމެ ޖުމުލައެއް ނޫން ލިޔަންޖެހޭނެ ދޯ. ދޭއް، ތިނެއް، ނޫނީ ހަތަރު ޖުމުލަ ވެސް ތިކުދިންނަށް ލިޔެވިދާނެ. އެންމެ ރަނގަޅު މިންވަރަކީ ތިނެއް ނުވަތަ ހަތަރެއް އިނގޭ. ދެ ޖުމުލަ ތަންކޮޅެއް މަދުކަމަށް މި ގަބޫލު ކުރެވެނީ. ދެން މިހާރު މި ޖެހިލަނީ ފެށުމުގަ ހިމެނޭނެ އަނެއް ބައި. ކޮބާ އެ ބަޔަކީ؟ ހޫކު ޖުމުލަ ލިޔެވިއްޖެ މިހާރު، ފަސް މަންޒަރު ގެނެވިއްޖެ، ދެން މި އޮންނަނީ ފެށުމުގެ އެންމެ ފަހަށް ގެންނަ ޖުމުލަ. އެ ޖުމުލައަށް މި ކިޔަނީ ތީސިސް ޖުމުލައޭ. އެހެންވީމަ މީ ފެށުމުގެ ހިމެނޭ އެންމެ ފަހު ޖުމުލަ. ލިޔުމުގެ މައިގަނޑު ޚިޔާލު ނޫނީ މުޅި މަޒުމޫނުގަ ދައްކާނެ ވާހަކަތައް ހިމެނޭ ޖުމުލަ މީ ތީސިސް ޖުމުލައަކީ. އެ ތީސިސް ޖުމުލަ ބަލާލީމަ އެނގެންވާނެ އެ ލިޔުމުގަ ހިމެނޭނީ ކޮން ކަހަލަ ވާހަކަތަކެއްކަން. އެހެންވީމަ މި ތީސިސް ޖުމުލާގެ އޮނިގަނޑު މި އޮންނަނީ ދެބަޔަކަށް ބެހިފަ. އެއީ ލިޔުމުގެ މައިގަނޑު ޚިޔާލު އޮންނަން ވާނެ އޭގެ ތެރޭގަ ފެންނަން. ދެން އޮންނަން ވާނީ އެ ޚިޔާލު، މައިގަނޑު ޚިޔާލު މިހެން ބުނީ ކޮން ކަމެއްގެ މައްޗަށް ބިނާވެގެންތޯ ބުނެދޭ ވާހަކަތައް. ތީސިސް ޖުމުލާގެ އެހީގަ ތިކުދިންނަށް ކުރިމަތިކޮށްފަ އޮންނަ ސުވާލަށް ޖަވާބު ދެވެންވާނެ. މިސާލަކަށް، އެންމެ ރަނގަޅު ކަސްރަތަކީ ކޮބާކަން ބަޔާންކޮށް މަޒުމޫނެއް ލިޔާށޭ. އެހެންވީމަ މިސާލަކަށް ތީސިސް ޖުމުލަ ގެނެވިދާނެ މިގޮތަށް. ހިނގުމަކީ އެންމެ ރަނގަޅު ކަސްރަތު ކަމުގަ ބުނެވޭ ސަބަބު. އެހެންވީމަ ކޮބާ އެންމެ ރަނގަޅު ކަސްރަތަކީ؟ ހިނގުން. ވަރަށް ރަނގަޅު. ހިނގުން. އެހެން ބުނީ ކީއްވެގެން؟ ކޮބާ ސަބަބަކީ؟ ފަސޭހަވުން، ހަރަދު ކުޑަވުން، ދެން އެއީ ގެއިން ބޭރުގަ ކުރާ ކަމަކަށްވާތީ. އެހެންވީމަ މި ޖުމުލާގެ ތެރެއިން އެބަ އެނގޭތާ މުޅި ލިޔުމުގަ ނޫނީ މުޅި މަޒުމޫނުގަ ދައްކަން އުޅޭ ވާހަކަތައް ޚުލާސާ ގޮތެއްގަ. އެނގޭތަ؟ ފަސޭހަވުމާ، ހަރަދު ކުޑަވުމާ، ގެއިން ބޭރުގަ ކުރާ ކަމަކަށްވާތީ އޭ ހިނގުން ރަނގަޅު ކަމެއްކަމަށް އަހަރެން މި ބުނަނީ. ސާފުވެއްޖެ ދޯ؟ ދެން މިއޮތީ ތިކުދިންގެ ދަރިވަރުންގެ ފޮތުގަ 93 ވަނަ ސޮފުހާގަ އޮންނާނެ. މިހާރު ކިޔަވަމުންދާ ޔުނިޓުގަ 93 ވަނަ ސޮފުހާގަ އޮންނާނެ. ކިޔަވާ ދުވަސްވަރު އެހެނިހެން ހުނަރުތައް ދަސްކުރުމުން ލިބޭ ފައިދާއާ ކުރިމަތިވެދާނެ ގެއްލުންތައް ބަޔާންކޮށްދީ ތިކުދިން ޖެހޭނެ. ފައިދާއާ ގެއްލުންތައް އަންނަންޏާ ކޮންކަހަލަ ލިޔުމެއް އަންނާނެ؟ ވަރަށް ރަނގަޅު. ދެކޮޅަށް ވާހަކަ ދައްކާ ލިޔުމެއް ލިޔެވިދާނެ. އެހެންވީމަ މި ސުރުޚީއަށް އަހަރުމެންނަށް ތީސިސް ޖުމުލައެއް ގެނެވިދާނެ ގޮތަކީ، ކިޔަވާ ދުވަސްވަރު އެހެނިހެން ހުނަރުތައް ދަސްކުރުމުން މި އޮންނަނީ ހޭލުންތެރިކަން އިތުރުވެ، ދެން ހުނަރުތައް ތަރައްގީވެ، އެ ކޮންކަހަލަ ކަމެއް؟ ގެއްލުންތައް، ފައިދާތައް؟ ވަރަށް ރަނގަޅު. ފައިދާ އަންނަނީ އެހެންނު. ބައެއްފަހަރު ކިޔެވުމަށް ސަމާލުކަން ކުޑަވުން، އެވާނީ ގެއްލުމަކަށް. ދެން ވަގުތު ނުލިބުމުގެ މައްސަލަ ކުރިމަތިވޭ، އެވާނީވެސް ހަމަ ގެއްލުމަކަށް. އެހެންވީމަ މިއޮތީ މައިގަނޑު ދެކޮޅަށް ވާހަކަ ދައްކާ ލިޔުމުގެ ތީސިސް ޖުމްލަ ގެނެވިދާނެ ގޮތުގެ ވާހަކަތައްވެސް މިއޮތީ މި ގެނެސްދެވުނެ. އެހެންވީމަ މިހާރު މިއޮތީ ތިކުދިންގެ ދެވަނަ މަސަކެއް. މިއަދުގެ މި މަސަކެއްވެސް ފުރިހަމަ ކުރުމަށް ލިބޭނީ 30 ސިކުންތު. އިނގޭ. ތިކުދިން ކުރަންވީ ކަމަކީ، މުދައްރިސް މި ދޭ ސުވާލަށް ލިޔާ މަޒުމޫނެއްގެ ތީސިސް ޖުމްލަ އެކަނި ލިޔަންވީ. އޮންލައިން ގޭމް ކުޅުމުން ލިބޭ ފައިދާއާ ގެއްލުންތައް ތިކުދިން ޖެހޭނެ. އެހެންވީމަ ދެކޮޅަށް ވާހަކަ ދައްކަން ޖެހޭނެ. އެހެންވީމަ 30 ސިކުންތުގެ ވަގުތު މިހާރު މި ފެށީ. މިހާރު ނިމޭނެ ކަމަށް މި ބަލަނީ. ހިނގާ ތިކުދިން ލިޔުނު ޖުމުލަޔާ މުދައްރިސް ލިޔެފައި ޖުމުލަޔާ ކިހާވަރަކަށް ދިމާވޭތޯ ބަލަމާ. ދެން ފައިދާގެ ވާހަކަ ތިކުދިން ނަގާ ޕޮއިންޓްތައް ނޫން އެހެން ޕޮއިންޓްތަކެއް ހުރެދާނެ މުދައްރިސަށް ނެގިފައި. އިނގޭ. އެ މައްސަލައެއް ނޫން. ފައިދާއެއްކަމަށް ތިކުދިނަށް ގަބޫލު ކުރެވެންޏާ ރަނގަޅުވާނެ. މި އޮނިގަނޑު އޮތީ މިގޮތަށްތޯ ބަލާނެ. އޮންލައިން ގޭމް ކުޅުމުން ރަހުމަތްތެރިން ލިބި މުނިފޫހި ފިލި ނަމަވެސް، ވަގުތު ބޭކާރުވެ، ސިއްހީ މައްސަލަތަކާ ކުރިމަތިލާން ޖެހޭ. އެހެންވީމަ މިހާރު މިއޮތީ އޮންލައިން ގޭމް ކުޅުނީމަ ލިބޭ އެއްކަން ފައިދާ އެކޮޅު މުދައްރިސް މި ނަގަނީ. ދެވަނަ ޕޮއިންޓަކީ މުނިފޫހި ފިލުން. ދެން ނަމަވެސް ބޭނުންކޮށްގެން މި ފުށުއަރުވަނީ އެ ކުރިން ދެއްކި ވާހަކަ ނޫން، އެހެން ވާހަކައެއް ގެންނަން ވެގެން. ވަގުތު ބޭކާރުވަނީ. ދެން ސިއްހީ މައްސަލަތަކާ ކުރިމަތިލާން ޖެހެނީ ގެއްލުން. އެހެން މިހާރު މިއޮތީ މި އޮންލައިން ގޭމްތަކުން އަހަރެމެންނަށް ލިބޭ ދެ ފައިދާއަކާ ދެ ގެއްލުމެއްގެ ވާހަކަތައް ތީސިސް ޖުމްލައިގެ ތެރޭގަ ގެނެސްދެވިފަ. މި ތީސިސް ޖުމްލައަށް ބަލާއިރު، މަޒުމޫނުގެ އޮނިގަނޑު ތިކުދިންނަށް އެބަ ފެނޭތަ؟ ވަރަށް ރަނގަޅު. މި މަޒުމޫނުގެ އޮނިގަނޑަކަށް މި އޮންނަނީ ފެށުމަށްފަހު އެއްކޮޅަށް ވާހަކަ ދެއްކުން ދޯ، ފައިދާ ކޮޅު ވީމަ. ދެން އެފަހު މި ދައްކަނީ ދެކޮޅަށް ވާހަކަ ދައްކާފަ، ނޫނީ ގެއްލުމުގެ ވާހަކަ ދައްކާފަ ނިންމުން ގެންނާނެ. އެހެންވީމަ ތީސިސް ޖުމްލައިން އަހަރެމެންނަށް އޮނިގަނޑުވެސް ކުރު ގޮތަކަށް ފެންނަން އޮންނާނެ ލިޔުމުގެ. ދެން މިއޮތީ މިއަދު މި ކިޔާދިން ހުރިހާ ބައިތަކެއް ތިކުދިންނަށް އެނގިފަ އޮތްތޯ އަމިއްލަޔަށް ވަޒަންކޮށްލުމުގެ ބައެއް. މުދައްރިސް މި ދައްކާލީ ކުރިން ދެއްކި ތީސިސް ޖުމުލަޔަށް ލިޔެފަ އޮތް ފެށުމެއް. މި ފެށުމުގަ ހުންނާނެ މައްސަލަތައް ވެސް. ތިކުދިން މައްސަލަތައް ވެސް ހޯދަންވީ. ދެން މުދައްރިސް މި ދައްކާ ބައިތައް މީގެ ހަމަޔަށް ހުރިތޯ ބަލާލަންވީ. މަސައްކަތް ތިނެއް ގޮތުގަ މުދައްރިސް މި ދެނީ އޮންލައިން ކުއިޒެއް. ތިކުދިން މި ކުއިޒް ފުރިހަމަ ކުރަންވާނެ. ދެން މި ހުރިހާ ސުވާލެއްގެ ޖަވާބު ރަނގަޅު ވެއްޖިއްޔާ، މިއަދު ކިޔާދިން ހުރިހާ ބައިތަކެއް ރަނގަޅަށް އެނގުނީ. މި ކުއިޒް ފުރިހަމަ ކުރީމަ ތިކުދިންނަށް ވަގުތުން މާކްސް ވެސް ލިބޭނެ. އިނގޭ؟ އެހެންވީމަ މި ކިއުއާރް ކޯޑް ސްކޭން ކޮށްލަންވީ. ސްކޭން ކޮށްލީމަ ތިކުދިންނަށް ފެންނާނެ ކުއިޒެއް. އެ ކުއިޒް ހަމަޖެހިލާގެން އިނދެ ފުރިހަމަކޮށް ނިންމާފަ ފޮނުވާލަ. އޭރު މުދައްރިސަށް އެނގޭނެ މިއަދު މި ކިޔާދިން ބައިތައް ތިކުދިންނަށް ކިހާވަރަކަށް އެނގުނުކަން. އަދި ތިކުދިންނަށް ވެސް އެނގޭނެ މާކްސް ލިބުނީމަ މިއަދުގެ އަހަރެމެން ކަނޑައެޅި ލަނޑުދަނޑިއާ ހަމަޔަށް ތިކުދިންނަށް ދެވުނުކަން ނުވަތަ ނޫންކަން. އެހެންވީމަ މިއަދުގެ ފިލާވަޅުން ތިކުދިންނަށް މުހިންމު ބޭނުންތެރި އާ މައުލޫމާތަކެއް ލިބުނުކަމަށް އުންމީދުކުރަމުން މިއަދުގެ ފިލާވަޅު މި ނިންމާލަނީ. ހުރިހާ ކުދިންނަށްވެސް ވަރަށް ބާއްޖަވެރި އުފާވެރި ދުވަހަކަށް އެދެން. ވައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތުހު.